Assalamualaikum. Alhamdulillah, jo, ani sir, aka sangadi de. Nami lao tio mu dou ma debat aka pendopo. Iyo, ambe. Lao mu joge kamaja weki. Ando dou ma, ando wara dou ma jambuta ta aka ka? Laina. Laina wara orhen rau. Tiwara orhen. Tiwara oha rau. Tiwara oha. Joge kamaja weki rero. Sangka na joge di raka kai oha. Tiwara oha re. Tiwara oha. Tiwara oha. Mbei ja ku etika ma taho si aka masyarakat re. Iya, dah, ambe. Aina mbei wali ma iha re. Iya. Ma ncara lao wali na. Iya, ma ncara wali lao na. Ma ncara. Ringa nggahi nahu re. Ringa pu. Kai uba re. Uba ganteng e. Pade uba ganteng mena do. Ti bade no. Te midi nggomi de. Oh, midi. Iya. Iya. Lillahi taufiq wa hidayah. Solo anjing tu gende.